Nasot iangärhäkt dä saqi as päs dä ma Jisas bä aa mudäsaqongda rha lu qa vät ama namuqa aa rhäkt ma Taiberias kärakni i qosaqi rhat tes ka i ama namuqa ma Galili. Näkt aa mänmänäs gem da di rhoqortäqyia, ma Saimon Pita qä nä ma Tomas kärakni i rhat tes ka i ma Didimas, iaqyäkt ama ngärhipki at tarimini di ama mäsangaqa, näkt ma Nataniel nae ma Kana e ma Galili, näkt ma Sebedi aa imiom, näkt sävät aiomni ama mudäsaqongiom di västämne na rha e. Dä ma Saimon Pita qa qoar na rha rhoqortäqyia, "Aingo diva ngua rhet ngu rhon na ama väiu." Dä rha qoar na qa rhoqortäqyia, "Va u rhet ut na nge." Bä äkt i rha met bä rha muqun mät ama mlauski, sokt di nävät iaqyäkt ama bängagi di qaku rha ar sä guani. Bä nga rhoqoräkt i qunäga qunäga di sa qale ma Jisas i qat mair vät a qoan sokt di aa mudäsaqongda di qaku rha räm i ma Jisas na qa. Dä ma Jisas ka näs sävät a rha rhoqortäqyia, "Gua ruavek, nga qaku angän anga rhinäm?" Dä rha muvät toqortäqyia, "Qaku." Dä qa qoar na rha rhoqortäqyia, "Ngäni rhon angän bäiu särhage na ama mlauski säda märmär dä va ngäni ar sa agung." Bä nga nasot i rha mualat toqoräkt dä sa qaku mamär vät a rha iva rhi andrän na ama väiuqi savono sämät ama mlauski inguna nage ama rhinäm gärangätni i masirhat na ngät. Bä nga rha lu rhoqoräkt dä ama mudäsaqongga qärakni i ma Jisas aa snäng bät a qa mamär ka qoar nä ma Pita rhoqortäqyia, "Näkt ak mirhäkt di ma Engeska." Bä nga rhoqoräkt i ma Saimon Pita qa nari qa i qa märhamän doqoräkt dä sa qa qop mäni nas na aa boiqi ama uiuqi inguna rhoqoräkt di sa qa set däm gi nävät a nas bä qa rhon na nas säp koep. Dap arhani ama mudäsaqongda di rha väs aa rhäng mät ama mlauski i rhi rhandrän na qä väiuqi qäraktni i rhäqäp ki na ama rhinäm inguna rhoqoräkt di qaku gläius samit sävät a qoan. Sa na äkt i qale rha e bä samit sävät a qoan di qorhäs na 90 na ama mitaqäna. Näkt nga rhoqoräkt i sa rha män mit pät a qoan dä rha lu ama rhinäm i qale ngät mät ama mudäbäs kärqosni i äs angärha iläñga qat dang näkt ama bretkäna. Dä ma Jisas ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Ngäni rha agung anga rhinäm nävät kärangätni i sa ngän ar sä ngät." Dä ma Saimon Pita qa veng sämät ama mlauski bä qa andrän na ama väiuqi samit sävät a qoan. Iaqyäkt ama väiuqi di rhäqäp ki na ama rhinäm ama mor ngät i ama rhodäm sä ngät di 153. Rhoqoräkt di nak täqäp ama väiuqi mamär sokt di qaku bäñmät na qi. Dä ma Jisas ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Ngäni ang iva ngän däs." Rhoqoräkt di qaku aung nävät ama mudäsaqongda qa mu aa snäng iva qä snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Auge na nge?" Inguna sa rhat dräm i qa di ma Engeska. Dä sa ma Jisas ka met sae dä qa rha ama bretkäna bä qa von da näkt kosaqi qa mualat toqoräkt sa ama rhinäm. Rhos täkt di ma Jisas aa däpguamek na äs ama mänmänäs sage ama mudäsaqongda nasot toqoräkt i qa märanas nämät ama tñäpki. Ma Jisas kä nä ma Pita. Näkt nga rhoqoräkt i rha mäs bä rhäksot dä ma Jisas ka snanbät sä ma Saimon Pita rhoqortäqyia, "Saimon ma Jon aa emga, nga ngäktki gia snäng bät a ngo masirhat mamär vät tärha rhäkt arhä väs?" Dä ma Saimon ga muvät pät a qa rhoqortäqyia, "Iei, Engeska, sa ngiat dräm i sa gua snäng bät a nge." Dä ma Jisas ka qoar na qa rhoqortäqyia, "Ngit bon gu sipsipkäna ama rhoes iva ngät täs." Dä saqi as ka snanbät sä qa bä maunmem doqortäqyia, "Saimon ma Jon aa emga, nga ngäktki gia snäng bät a ngo?" Dä sa qa muvät pät a qa rhoqortäqyia, "Iei, Engeska, sa ngiat dräm i gua snäng bät a nge." Dä ma Jisas ka qoar na qa rhoqortäqyia, "Ngit lu vät gu sipsipkäna." Näkt kosaqi ma Jisas ka snanbät sä ma Saimon iva madäpguamek toqortäqyia, "Saimon ma Jon aa emga, nga gia snäng bät a ngo?" Bä nga rhoqoräkt dä ma Pita di qänäskänes ka masirhat inguna ma Jisas sa qa snanbät sä qa iva madäpguamek toqortäqyia, "Nga gia snäng bät a ngo?" Dä qa muvät pät a qa rhoqortäqyia, "Engeska, sa ngiat dräm iarhongäkt moe dä ngiat dräm i gua snäng bät a nge." Dä ma Jisas ka qoar na qa rhoqortäqyia, "Ngit bon gu sipsipkäna iva ngät täs. Nguat tamän särhäm nge na ama engäktki i sa rhoqoräkt i ama rhoemga na nge di ngiat donmät pät a nas dä ngiat tet parhäm gi snängaqa. Dap kre va ama sruqa na nge dä va ngi is ngia rhäqyisem bä va akni qat donmät pät a nge näkt krhoer nanokt nge sa äkt i qaku nani a nge iva ngi namet sae." Ma Jisas ka märhamän doqoräkt di na ama muqunäga sävät ma Pita aa tñäpki qäraktni iva qä ñäp ivakt iva qä von ma Ngämuqa rha aa murhämeska na qi. Näkt nasot iangärhäkt aa enge dä ma Jisas ka qoar na qa rhoqortäqyia, "Ngit päs gua rhäng." Ma Jisas kä na ama mudäsaqongga qärakni i aa snäng bät a qa mamär. Dä ma Pita qa rhong bät a nas dä qa lu ama mudäsaqongga qärakni i ma Jisas aa snäng bät a qa mamär i sa qat tet nasot a iom. Iaqäkt ama mudäsaqongga di iaqäkt kärak i sa qa an aa rhäng dä ma Jisas toqoräkt i rhat täs ma Pasova bä qa snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Engeska, ngu lu va auge qä vodäm nge sävä gi ikkäna arhä rhäkt?" Näkt nga rhoqoräkt i ma Pita qa lu qa dä qa snanbät sä ma Jisas toqortäqyia, "Engeska, dap taerhak ama ruqa diva rhoqor mäniekt na qa?" Dä ma Jisas ka muvät toqortäqyia, "Ngakt bä nani a ngo iva qat däqäm bä dängdäng i evär däm ngo dä mäniekt bä qänäskänes nge sä qa? Mamär iva ngit päs gua rhäng." Bä nga nävät tangät täkt aa enge dä vräs da ama enge ge ama qatnanaktpämda iva rhak täkt ama mudäsaqongga diva qaku qä nañäp. Sokt di ma Jisas di qaku qa qoar iva qaku qä nañäp dap kinak ka qoar toqortäqyia, "Ngakt bä nani a ngo iva qat däqäm bä dängdäng i evär däm ngo dä mäniekt bä qänäskänes nge sä qa?" Rhak täkt di ama mudäsaqongga qärakni i qä sameng sävät tärhong däkt bä qa di sa qa säm irhong. Näkt sa ut dräm i aa sameng di ama engäktki na ngät. Näkt ma Jisas di qosaqi qa mualat na angätni ama lat masirhat. Ngakt bä vadi mai rhi säm a ngät moe dä nguat tu gu snäng i mamär iva qaku anga släqyimek pät ama ivätki moe nanokt ama abukkina qärangätni iva rhi säm iangärhäkt ama lat moe väm ngät.